Bae manekat ala ki hit pensona, het neen a'an Uisneno, nane te kanal YouTube YKB GKI. Nu'an le' i, naiti nako Sul Nu'an Wasiat. At onen. Ama Uisneno, Ama abit neno tunan. Anbi hai monim neno-neno, tefes-tefes hai man misaitan Ko. Mimenon hai monim neu kuasat-kuasat pah pinan le' i. Hai mtoti Ko Usi, henati nanete Ho a'an le' lof hai mnen, anfe kai tena feu. Henati hai mkius mi ke ala neu Ko. Amin. Nu'a neno i in nakan Au Fnekan Ala Uisneno. Masmur 71 bata 1 talan te bata 6. Bata 5 nak on i: Natuin au futun au nekak neu Ko koi Uisneno. Uisneno, au ufnek neu Ko leka au fe munif kau. Bae manekat ala ki. Sit pules anbi Masmur 71 i, an etu ma naton kit nak, aneot ma ahafot amneot ala Uisneno. Nok lalan i, atui Masmur an au ma ansaksi nak, au uneo ma uhaof tok ala anbi Uisneno. Ma in ntoti henati Abalbalat kaisa nafetin in fun kalo ka on fa nane, in musu-musu sin of namae fa. In sakoi henati Uisneno nen in sakoit, oke te anfe ne honis. Uisneno anfani on tubu fatu amneot, ma anfani balet alekot, he napesit in monin. Ka nmui fa faut pesit bian le' neis nako Abalbalat. Leka napesit in monin, in napeni hatanis, tun takus, fai nekat ma nek beat neu lasi-lasi amneot. Natuin lasi i, atui Masmur antoti henati Abalbalat nafetin in nako atoni amaufinut ma abulalut sin niman. In au, kalo nako fe munif, in napesit in monin ma in salit-salit sin anbi faut putun amneot, es le' Uisneno. In tebes Abalbalat manekan nako fe munif tala namnas. Anbi in monin, in fani on pina neu atoni amfaut. Natun Uisneno anfani on in aninit amatanit. Bae manekat ala ki, han totis neu kit batan i. Hit he tapohot hit monik neu sekau? Hit he tafnekan Uisneno, ai kuasat bian? A'an tabu i namnauba ma nabe ap kit, henati kaisa hit tan tatuin pah pina in masan. Pah pinan kliman, so mak tafnekan afinfinit lekat. Lomin ma salit-salit sin. Nane es anfani on hatanis maneki kit neu honis. Amin. Kais amnikan hem like, subscribe ma mbati nu'an i neu hi aom bian sin. At onen. Ama Uisneno, mukain kai meki Ho Smanak Nino. Henati in nanono kai anbi Ho lomim nako tabu i talan te nabalbal. Amin.